ཡ་ནོ་ནོ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཉེ་རི་མཚན་ལ། ངེ་ནི་ཡ་བསོད་ནམས་ཕུན་ཚོགས་ཞུ། བསོད་ནམས་ཕུན་ཚོགས་ག་ན་བཞུགས་སེན། ང་བལ་དར་ནེ་ཡིན་ལེ། བལ་དར་པ་ན། ཡིན་ལེ། ཡ་ཡ་ཉེ་རང་ཨི་ཀ་ཅི་ན་ཐང་ང་བཀའ་འགྱུར་རོགས་ཨ་སྐྱོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཉེ་རང་ང་ཐུག་རྒྱུ་ཟིན་ནོག། དེ་ནེ་བཀའ་འགྱུར་རི་ནང་པོ་ཏི་རྒྱུད་ཟེར་ར་ཙོགས་མདོ་ཟེར་ར་ཙོགས་མགོ་ན་དཀར་ཆག་ན་ཕ་ལ་ཙམ་ཙམ་ཡོང་ནོག། དེ་ཅིག་མོལ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏི་དད་ལྡན་པ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཚང་མ་ཡང་ཐུག་རྒྱུ་སྐྱོད་ཅ་ནོག་པ། ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཡ། འོ་མ་དཀར་ཆག་ཟེར་པོ་ཏི་གཅིག་ཡོང་ཅན་ཡ། ཀ་ས། དེ་ནེ་འདུལ་བ་པོ་ཏི་13ཡོང་ནོག། ཀ་ས། འདུལ་བ་པོ་ཏི་13ནེ་ཡ་འབུམ་ཡོང་ནོག། འབུམ་པོ་ཏི་12། ཀ་ས་ལེ། དེ་ནེ་འབུམ་པོ་ཏི་12ནེ་བསྡུས་ཏེ་ག་ཉི་ཁྲི་གསུམ་ཡོང་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ལེ། བསྡུས་པ་བོ་ཉི་ཁྲི་གསུམ། ཨོ་ལེ། ཉི་ཁྲི་གསུམ་ནེ་བརྒྱད་སྟོང་ཡོང་ནོག། ཀ་ས། བརྒྱད་སྟོང་བའི་སྟེང་ནེ་ཁྲི་བརྒྱད་སྟོང་ཟེར་གསུམ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡ། པོ་ཏི་གསུམ། ཀ་ས་ལེ། དེ་ཡོང་ནོག། ཁྲི་བརྒྱད་སྟོང་པ་དེ་ནེ་ཤེར་ཕྱིན་སྣ་ཚོགས་ཟེར་པོ་ཏི་གཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཀ་ས། དེ་ཁྲི་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཟེར་པོ་ཏི་གཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཨོ་ལེ། འོ་དེ་པོ་ཏི་ཚང་ཚེ་སྟེང་ནེ་ཕལ་ཆེན་ཀུན་བརྩེགས་དྲུག་ཡོང་ནོག་ཡ། ཀ་ས། ཀུན་བརྩེགས་པོ་ཏི་དྲུག་ཡོང་ནོག། དེ་སྟེང་ནེ་ཕལ་ཆེན་པོ་ཏི་དྲུག་ཡོང་ནོག། ཀ་ས། དེ་དྲུག་སུ་ཡོང་པ་ས་ནེ་མདོ་ཡོང་ནོག། མདོ་པོ་ཏི་30། ཀ་ས། མདོ་པོ་ཏི་30སྟེང་ནེ་རྒྱུད་ཡོང་ནོག། རྒྱུད། ཨོ་ལེ། 21། ཨོ་ལེ། ཡ་ཡ་རེ་ཞིག་ག་དཀར་ཆག་པོ་སྟེང་ནེ་མཇལ་ནོག། རེ་ཞིག་དངུལ་ལ་མཇལ་ནོག་ཡ། དཀར་ཆག་སིས་པ་100ཡོང་ནོག་ཡ། པོ་ཏི་100། ཀ་ས། པོ་ཏི་དཀར་ཆག་སིས་པ་100། 100ཡོང་ནོག། 100དན་ད། ཨོ་ལེ། དེའོ་པར་སྣར་ཐང་པར་མ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཡང་པར་སོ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 འི་ནང་པོ་ཏི་ཁྱེན་ཉུང་ཆ་ནོག། ཚང་མའི་ནང་100ཡོང་ནོག། མ་མ་སོ་སོ་ཡོང་ནོག། སྔོན་མ་སྔོན་མ་རྙིང་པའི་ནང་ན་100ན་བརྒྱད་བརྒྱད་ཡོང་འདུག་པ། ཀ་ས། སྔོན་མ་སྔོན་ནེ་རྙིང་པའི་ནང་ཡ་100ན་བརྒྱད་བརྒྱད་ཡོང་འདུག་ཡ། ཨོ། ད་ས་ཡི་སོ་མའི་ནང་ཡ་100དན་ད། པོ་ཏི་100ཙོགས་པོ་ནོག་ཡ། ད་99ཡོང་ནོག། དཀར་ཆག་པོ་སིས་པ་100ནོག་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། 99པོ་ཡོང་ནོག་ཡ། ཨོ་ལེ། ཚང་མ་ཚང་ཟེར་ན་ཡ། ཨོ་ལེ། ཡ་འོ་ཟེར། དེ་ནེ་ཞག་མ་ཙམ་རེ་ག་ཐོན། ད་ས་ཅི་ན་ཐང་ཀ་ཉེ་ཞག་མི་རོགས་ཁན་ཙམ་ཡོད་པིན། དེ་ནེ་ཞག་ཙམ་མ་ཐོན་ལེ། ཡ་ཉེ་ཞག་ད་རོགས་ཁན་ཡ་27མན་མེད་ཡ། ཀ་ས། ཆོས་མཛད་མ་གསུམ་བླ་མ་བཞི། ཨོ་ལེ། དེ་ནེ་མི་སྐྱ་ཤང་ནོག་ཡ། ཨོ་ཡང་སྐྱེས་བུ་ཅན་དགོན་པའི་བླ་མ་དེ་ཚང་མ་ཤེས་པ། བླ་མ་ཡོངས་ཏེ་ཡ། 40རེ་ཟོ་མ་ཞག་རེ་ཡ། མ་མ་40མ་ཟོམ་ཡ། ཨོ་ལེ། 17 18ཡ་ཡོང་འདུག་ཡ། བླ་མ་ཚོ་ཡ། ཀ་ས། ཉེ་རང་བླ་མ་ནེ་སིས་ཏེ་15 16ཚོ་ཡོང་འདུག། ཡིན་ན་ཁོའི་བླ་མ་ཞག་དང་མ་སིལ་པ་སང་ནེ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཐོན་ན་མི་འདུག་ཡ། དེ་རིང་ན་ཞག་མ་ལྔ་མེད་ན་ལེ། ངའི་ང་ཞག་པོ་ང་ ཞག་པོ་ངའི་ཞག་ཐོན་ནེ་ཧ་ལ། ཐོན་ནེ་མ་ མགྱོགས་པ་ཐོན། ཀ་ས། མ་མདང་སང་ངས་པུ་ར་ཙམ་པ་སིལ་པེན། ག་རི་དྲུག་བདུན་ཙོགས་པ་སིལ་པེན། ཀ་ས། ག་རི་ལྔ་པ་སིལ་པེན་ཡ། སིལ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཡང་ཐོ་རེ་ལུས་ཆ་ཅི་འདུག། ཐོ་རེ་སྔ་མོ་ཆ་གོ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡང་པོ་ཏི་ཉིས་ཉིས་ན་ཕེད་ཅི་ཡང་མཇལ་པེན་ཡང་། ཀ་ས། དེ་རིང་ཙམ་ལུས་སོད་ལེ། ད་གསུམ། གསུམ་མ་ལ་ཐོན་ན། མ་ལུས་ཏེ་མེད། ཐོན་ཚར་མ་ན། པོ་ཏི་ཡ་ཉུན་ཅི་ལུས་ཏེ་ཡ། ཀ་ས། ལུས་ཏེ་ག་ནེ་བླ་མ་ཁ་ཏོག་དགོན་པ་མ་ཐོན་ཁན་ཏུང་ལུས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ་ཡ། ཨོ། ཉུན་ཅི་ལུས་ཏེ་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ད་དེའུ་ཚང་མ་ཀྲམ་ཅིག་ད་གསུམ་ཁོ་ཡ་ཚང་མ་ཙེ་ལོ་ཁོ་ར་སོང་སྟེ། ད་དག་ས་ཐོན་པ་ཙ་པིག་ན་ཅང་ས་ནོག་ཚང་མ་ཧ་ལ། དེ་ནོ་ག་རི་ཡོད་དེ་ཉི་ཅི་ན་ཕེད་ཅི་ཉི་སོ་ཞིག་ག་སྐྱོ་ཅེ་ནོག་ཡ། ཀ་ས་ཞག་མ་ལྔ་ཐོན་ན་མ་མགྱོགས་པ་ཐོན་ལེ། ཀ་ས་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནེ།